Mòngkà tashìnøng we vnvm vchvng rìé. Dèni rá zv̀n dvtut kagvp dang nvng sing dø mòngkà tiqciq røng daq ngò nøng. 1 Korintu kàru 11 tut 27 ciq kèní 30 ciq høq røng daq ngò nøng. Wervt angkà ngò zidòng nvng gwìnchv̀ng màpǿpǿ á mò nø aqò we kagǿ ínìgø angkà ngò góng nvng shvwiò zìwvt v̄l longe. Iwe vsvng nø vdè laq dvtøpshì wedv́ngí zidòng laqv̄m gwìnchv̀ng kèní laqaq. Kadø íe wani angkà ngò góng svng màdvdvmshaq màpǿò we laqyà í v̄m nø aq gǿ nø angí á mò aqò lù ngí vdè svng kàngéshì we íe. Nøngmaq kàgvp kaq svng vyáshàì we svrēì we kàrì vbá we ciq høq daqe. Yesuí làng ráò we kàgvp lòng svng kadø dvdvm nø vtoshìlv́m yayv́ngø shø̀ nòe. Yadang nø dvtøpshì rà dang íe. Kàgvp angshv́r yalòng nø Yesu svng dvdvm rǿnlv́m mø̀íni chutchv́ng tvrà svng dvdvm rǿnlv́m rvtnø í we nv̀mlat taqø shèngøt yv̀ngshà. Yalòng nø ring vtvng we kàgvp í dang gø shø̀n yà ngà. Wervtnø vpǿ dø lv́nglv́m shèngøt nìnø vtoshàì lòng gø dvsha ngì we bv̀nlì íe wa dang gø shø̀n yà ngà. Iwe Korintu shvngø̀mré vdòng taqø kadø bø̀n yà ngì ma wa nìnø angkà ngò yaqdø̀ng v́mpà v̄m we taq gø vdè nø vdè jòr mànì màrá v́m yà ngì wae. Màdá we dvshà vsvng rì nø svríshì nø me yà ngì. Vdá gǿ nø chézut v̀m we vrùkéò tong nø vrùkéò í yà ngì wae. Wervtnø gvsà Poloí yadang nvng sing dø gø tasv̀ng tale nàcakénøng nø tiqdø èv́mnøng wa nø shvngøt yà ngà. Vrá Yesu ang góng nvng shvwií gaq mò we zidòng nvng gwìnchv̀ng tùnaq nò nìgø pà gø màdvdvmshaq v́mdv̀ng aqdv̀ng wà yà ngì we shø̀ nòe. Wervtnø kàgvp yalòng nàtoshì daqke nø vdè nø vdè dvtøpshìlv́m rvtnø shvngøt yà ngà we íe. Nøngmaq gø wedøni dvtøpshì rà we íe. Inìgø nv̀mlat taqø vdè dang dvtøpshìlv́m shø̀ nòe. Vdè dang nø kadø dvtøpshìlv́m í ma. Ngà nø shìwvt vl we vsvng ǿngà we angkàng Yesu nø ngà dvshàlv́m yv́ng ngà tvle dvshà yà ngì. Ngà shìlv́m yv́ng ngà tvle ang shì yà ngì. Ngà svng nø shèlut bǿngà. Yadø vshv́m we tiq gǿ kaq svng èchv́ng bǿngà rvtnø oqàe wa we vdè nø vdè dǿmshì we nø tní oqà wá ràe. Vpǿ shvring we nøt v́lrà we íe. Vdèí nàléòrì dǿmshì ràe. Yadø dètøpshì we mvtú nø culshìlv́m rvtnø íe. Vdè shaq ècv̀m tvràrì èdǿmshì nø teleshì bø dètøpshì bø kèní nø angkà ngò kàgvp kaq svng vtoshì shvla we yayv́ngø shèngøt nìe. Vrá nø dvtøpshìlv́m tǿn tiqdang nø angkà ngò góng svng dvtøp ràe wae. Vhúhwaq nø tní Yesu dvshà yà ngì lòng gø màdvdvmshaq kàgvp nàtoshì lòng nø mènà pǿò we laqyà íe wa nø yayv́ngø shø̀ nòe. Kadø íe wani zidòng yalòng nvng gwìn yachv̀ng v́m aq daqì vrv̀m Yesu svng dvdvm rǿnlv́m rvtnø dèkv́m yv̀ngshà we íe. Wedø màdvdvmshaq èvm èaq lòng nø angkà ngò góng nvng shvwi svng nàléò we zìwvt v̄l longe wae. Wervtnø vhúhwaq nø tní màtoshìlv́m wa vchaknge. Dvzìn shvlín gø wá màdu. Ti mvlv́n we gø wá màdu. Ang jǿngni nøt mvcø̀n kèní angkàng Yesu svng dèda mò nø vtoshìlv́m rvtnø mvdø̀ng vchak we yayv́ngø shø̀ nòe. Nøngmaqí nø kadø dvda mì ma. Mòngkàí shvngøt dvtú kà kèní chá vle dv́ng màdvda mì. Mø̀í nìnø wiq nì nø gø dv́ng màdvda mì. Vyvpshì dø gø dv́ng màdvda mì. Vpǿò lòng wa we nø vdè dètøpshì lòng ni í dv̀ng wae. Dètøpshì dá ngí kagvp svng vtoshìlv́m shèngøt nì we íe. Màpǿò lòng wa we nø vdè kadø í we gø màdvtøpshìshaq. Dvshà yà ngì we Yesu svng gø màdvdvmshaq. Vhú vhwaq mø̀í nìnø ti mvlv́n we mø̀í nìnø pà gø mèdèda mò we nø tní nàtoshì lòng íe wa nø shvngshvng wa vshǿnshaq íe. Iwe nøngmaq nø dvtøpshì dá ngí vroqshìlv́m tvp vnvpshìlv́m gø mvkvmshàì yalòng nø mòngkà kèní shèngøt nì we nvng vsárè. Mòngkà kèní shèngøt nì we nø vdè dètøpshì nø nøngmaq tvle Yesu dvsha yà ngì lòng kaq svng dèda mò dá ngí kàgvp lòng vtoshì ràe wa lòng wa íe. Wervtnø vdè dvtøpshì daqì ke nøngmaqí vlérì dvda mì dá ngí nø kàgvp vto mvkvmshàì yalòng nøt nø màdu. Kadø íe wa nìnø Gvrayí nø shóngnø tní jejú lap kaq kèní ègoìe. Gvray kaq svng vnvpshìlv́m nø vdè shaq nònggùn svng vdè døngman lòng svng vlǿmshìlv́m màvl wá dang gø shèngøt nìe. Iwe ò ngà nø yadø yadø vléngshø̀ng rvtnø kàgvp vtoshì nø màpǿng èwá lòng nø vdè døngman lòng kaq svng nàlǿmshì we nì íe. Kadø íe wa nìnø vsvng nø vléshìlv́m wa íshàe. Iwe dètøpshì dang kèní mv̀ng nø kàgvp yalòng kaq svng tvp vnvpshì lúnshìe wa lòng gø nøngmaqí cíng ràe. Wervtnø nøngmaqò dvdvm nøt nø mòngkàí èshø lì lòng taq wa huqshì rà we íe. Iwe shìwvt wá èmv̄nshì nìgø kàgvp nø vtoshì dv̀ng íe wa nø chuqlv́m nø mø̀í. Kàgvp dang kèní Gvray kaq nànvpshì long ke wa shìwvt wàlv́m tvrà kèní carshì lúnshì longe. Kàgvp lòng taq èdøng lòng yv́ng kèní mv̀ng nø màshvla we laqyà rì shvngbe gø gùr lúnshìe wa lòng mv̀ng nø nøngmaqí dvdvm ràe. Yadø kàgvp kaq svng vnvpshìlv́m gø vdè dètøpshì kvt wawa culshìlv́m tvrà gø v̄le wa dang vshat rà we íe. Yesuí nø vléshì gǿ nø ngàò kàgvp svng lv́ng mvdaq mvwà tvp vnvpshìlv́m rvt mv̀ng nø ègoìe. Eli nìe. Døngman dø cúnshìlv́m tvrà nø Gvrayò dvkv́mkàrì ècà nò lòng vzv̀ng mø̀í. Døngman dø dèdut bǿshà rvtnø Gvrayò dvkv́mkàrì cà nì we mv̀ng nø íe. Wervtnø kàgvp vtoshìlv́m dang taq gø shìwvt kèní èchv́ng bǿshà rvtnø angkà ngò dvkv́mkà vl dø kàgvp lòng cà nì we íe. Màpǿ dø wakà svng vdè døngman lap kaq kèní dvdvmlv́m mø̀í dvtøpshìlv́m lòng íe wa nø ècíngshì bø kèní nø vdè shaq ècv̀mrì shvngbe tèléshì nø Yesu svng dvdvm èrǿ nò sórí kàgvp lòng vtoshì lúnshìe. Yadang kèní wa kàgvp taqø nøngmaq nø døngngàng lúnshì we íe. Wervtnø kàgvp tvrà kaq svng shvngshvng wa ècíng bǿò kèní nø svre mvrà, vyáshì mvrà, mv̀nglè nø vdè nø vroqshì we laqyàí Gvray kaq svng tvp vnvpshì we lvpat taqø kudø kudø témv̄nshìlv́m cúnshìlv́m vl we íe wa dang dvshatké nø nònggùn vzíké we yayv́ng èna ròe. Shvngbe kaq svng pà mvrà